2014 год пасйӧм Россияын кыдз культуралӧн год. Этасянь ӧні ни чулӧтчӧны уна быдкодь мероприятиеэз, кӧдна йитӧмась культурнӧй олан зорӧтӧмкӧт. Сідз, неважын чулӧтчис конкурс «Лучшее клубное учреждение, находящееся в сельском поселении». Юсьвинскӧй районісь Архангельскись культура керку аслас мероприятиеэзӧн да творческӧй котыррезӧн уна годдэз ни тӧдса не дзир округись да крайись йӧзлӧ, но и Россия пасьта. Зоралӧм понда татӧн керӧны зэв паськыт удж. Участвуйтӧны быдкодь вермасьӧммезын. Сельскӧй культура учреждениеэз коласын таво нія пырисӧ вермиссез лыдӧ. Обязательное участие в проектной деятельности, обязательное участие в конкурсах, фестивалях не только районного, окружного и краевого уровня, но и обязательно коис участие и победы в всероссийских конкурсах и, может быть, даже международных конкурсах. Наличие коллективов, образцовых коллективов, народных коллективов, чтобы вӧлісӧ в учреждении. Лоисӧ вермиссезӧн да получитісӧ грант 100 тысяча руб Пермскӧй крайись 17 (17) клуб. Округись дзир ӧтік. Отир етша участвуйтӧны вермасьӧммезын, и эта ӧддьӧн умӧль, лыддьӧ клублӧн юралісь. Обязательно коӧ участвуйтны, потому что миян эмӧсь у нас этшӧм метода территорияэз, кӧдна бы, ме думайта, если участвуйтӧ, то тоже заняли, выиграли эта грантсӧ. Обязательно коӧ, потому что это дополнительное финансирование. Эттшӧм федеральнӧй конкурссэзын вылын результат — бур отсӧт. Эд быдӧс шедтӧм сьӧмыс лоас видзӧм клуб понда виль оборудование босьтӧм вылӧ. Позьӧ содтыны, мый таво жӧ Архангельск керис куим заявка «59 фестивалей 59-го региона» нима фестивальын участие вылӧ. И кыкыс сьӧрті пырис вермиссез лыдӧ. Сідз, таво татӧн бӧра чулӧтасӧ праздник «Зажинки». Мукӧдыс эм сэтшӧм мнение, что ӧддьӧн дыр ни ми сійӧ проводим, эта «Зажинкисӧ». Но мӧдіккез шуӧны, что обязательно сійӧ коӧ проводить на нашей территории, потому что это уже миян кыдз брендовое мероприятие, сійӧ сьӧрті миянӧс тӧдӧны. Сідзжӧ таво витӧт пырся ни Архангельскын чулӧтчас тӧвся чери кыйӧм сьӧрті вермасьӧм. Таво сылӧн чулӧтӧм медодззаись лоас финансируйтӧм крайӧн, 50 (50) тысяча руб сетасӧ сылӧн чулӧтӧм вылӧ. «Особенности коми-пермяцкой рыбалки: кыйим, пуим, сёйим» — сідз таво шусьӧ фестиваль, кӧда лоис ни сьӧлӧмви уна отирлӧ. И народыс тоже с удовольствием воктӧны и участвуйтӧны. И эстӧн миян цельыс проведения этого праздника не только кыйны чери, но и миян эстӧн эшӧ эм, кроме того, конкурс ухи, кин пуас медчӧскыт уха, и быдӧннысӧ присутствующӧйесӧ, конечно, и участниккесӧ, и гӧссесӧ угощайтам ухаӧн. Март 16-ӧт (16-ӧй) лунӧ Архангельск посадын видзчисьӧны быдӧннысӧ, кин радейтӧны чери кыйӧм. И не дзир эта лунӧ. Татӧн бура панталӧны гӧссесӧ кӧть кытшӧм праздник коста. Она убежала! Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.